Na atarigi, nubui, chonjo. Nkugwatia ugeni kiri mubango jwa Cietu na Kamanonto Itwe Mwari. Na ntuku ya narua ngakugonera karugono, kana ngakuthomera karugono kiri iku riria rietu. Gaka i gacubu, ngukunda i gacubu ka mindindi. Gacubu ndakundwa ng'ina o twana. Ndagera mwiria ku, mwiria, mwije mwiria, Prunus africanus, bariuga nitethagia antu arume kiri mantu jegie prostate cancer. Nurikana ba juju baruga cubu ibagera gikonde kana makonde ja mwiria ku na miti ingi mwanya mwanya, ibethagira bakimenyaga uria bakuthithia. Kwou research ni yonithenie kinya research ya mucomba ati gikonde kia Prunus africanus kana ju mwiria igitethagia kurigiria murimo jwa prostate cancer. Na nwiji muntu akinyia miaka ina, antu arume no batere kwithairwa bakitegagwa prostate cancer. Na inya muchorokwa Doctor Onyancha nagitite research kana ibagwita na mbere kujithe research, na bona ati chubu kana mwiria ijukumba inya ju gutetheria kurua na breast cancer. Wi muchorokwa etagwa Doctor Onyancha wa kuma Mount Kenya University. Nandi narua nkuthomere karugono, Kanjogu na kiumbumbu, kuma kiri iuku riri rietu. Njogu yetire irona kiumbumbu, irona kigitaga mpara, mpara, irakiuria, "Niki niuntu witaga mpara, mpara?" Kiumbumbu kirera njogu, "Gankiraga gukinya bunene, ntura nthi ya thoni." Mbuga ni ukiaragia kaoro uu, taka mbiji, ndaethia mbuga kaumbumbu, inya kwaria karagia uu gi slow motion, ki blues. Njogu irera kiumbumbu, "Kinya bunene uture, kwani kuna mbi?" Kiumbumbu kirera njogu, "Gatutue kiatho kenda wona ngitura nthi ya thoni." Na kiumbumbu kiramituira kiatho, riria ikeja kwona igikinya nthi, kenda iturika, iu gakuuga gitikwenda gutura nthi ya thoni. Indi kiumbumbu ikiomei na ikiene antu aria kwari na irinya. Niu ntuku ya kiatho irakinya, kiumbumbu kirara tuti tunini, kirarikira muthetu na tunyaki o au karinyene kau. Njogu ireja, irethera kiumbumbu o aria kiamirite ije. Kiumbumbu kiramira, "Tega wone ngitura nthi." Njogu irakira, "Tura." Kiumbumbu kirathungutha aria irinya riari, na kiratonya ndene, pungurupuchu. Njogu irakinya nthi na inya yayo yonthe, itura na itiumbe. Iramatuka, yona ingi, iraciira, "Ihi! Ndikwona bata." Ciramiuria, "Ukira, bata iriku ntu uu?" Iraciira, "Ni kaumbumbu gatura nthi, na ndaremwa igutura." Ke, ke, ke. Njogu ingi iria nene irakinya na inya, indi itiumbe gutura. Iramatuka cionthe. Ciona ingi igaciira, na cionthe ikamatuka. Na au nio kaumbumbu gaicithire njogu kana kamirire na uume. Na rugono rwakwa rwathirira au rwa njogu na kiumbumbu. Ja uria tukugonairwa i rugono, I mean, iuku riria rietu, riajukia iuku ukathome. Nuraigua Mumiru aina njuno, ti njuno, ntai igwitwa ikuuga, "Kania cemeria kwija njekwa." Ntigira answer ya njuno iu au kiri comments, na ukorirwa gusubscribe kiri page yakwa, kusubscribe kiri channel na kulike page yakwa Kamanonto Itwe Mwari, kethira uri Facebook-une. Na nthingata nani nkuthingate, na au kiri comments, no ngonere karugono karia uringenda ngona kiri mabango juju jwetu jwa Cietu na Kamanonto Itwe Mwari. Kethira wina karugono uringenda mbugonera, inya kumpandikira au kiri comments, kana umbiri kariku mbite ngacwe. Na twite na mbere kukuria Kimiru na njira iji ya oral literature. Ibwega no ukare ugisanitizaga, ukiaragia njara, wikirite mask, na ugeta guntu kwimbanirite antu kana kuthurene antu babaingi utina mask na utikaritie na mpanga iji ya COVID-19.